Kıpçak küüyün yaşayanı Yekaterina Manastırlıda var dokuz uşak. O çalışardı kolhozda taa onun kurulmasından. İştän hiç sakınmazdı. Onuştan herbir iştä kolhozda işledi. O insannarın biri, kim kendi terinnän yardım etti kaldırmaa kolhozu üüsek uura, angısı büün dä işleer insannara deyni. Yekaterina Manastırlı annadêr, bakmadan, ani o 95 yaşında, Allaa verer kuvet evdä biraz iş yapmaa. Уже benim yıllarım geçti. Ben işledim her erdä. Tütündä dä işledim, baalarda da işledim. Kırda da işledim. Ne kadar çıksaydı, ara buldum, gittim. Ama çok yazmış bu bana yaşamayı, ama şükür genä buna. Şükür genä buna. Ama adamımı aldılar. İşä. Dolu da var ya da ben kaldım. Oldu 40 yıl. Dolu. Ve genä dayanêrım. Fili bakêr beni. İşlär şükür hepsi. Ama kuvedim yok kuze gezmää kapıyında, ama genä üreem hep yapayım, çiçeer. Yekaterina İvanovnayı kahırlandırêr, ani yok nicä buluşsun hepsi uşaklarınnan. Bakmadan, ani onnar büüdülär, daalıştılar kendi aylelerinä, onun akılı hep onnarlan, hep ölä sevgiylän bekleer hepsini. Ama vakıt biraz doldu da daaldı uşaklar da, buluşamêêrım hepsinnän. Hepsinnän buluşamêêrım. Ukraynada var üç tanä. Hiç gelämeerlär. Ne zaman da geler dä, hadi ona gitsinnär, hadi buna gitsinnär. Hepsinnän savaşêrlar buluşmaa. Ama genä neredä arêêrlar, bir yerdä geldilär, bu yıl geldi. Büük çocuumnan bir kızım var sade. Filip Manastırlı şükür eder anasına hem bobasına, ani büüttülär onnarı. O saa ol söledi Pobeda kolhozun pravleniyasinä, ani unutmadılar onun mamusunu, angısı kendi yaşamasını koydu kolhozun ilerlemesinä. Bizä biraz yardım etti, bizim uşaklara baktı biraz. Küçükkanı, biz gittik işä. Böön dä te sali var yardımı. Te bän çıkardım kartolyayı. Geçti afta te burada sartırvat etti onu yavaşçık, yavaşçık yaşçiklara. Короче, ne var? Kuşlara bir çaynik su döker. Yardım te o kadar. Sali büünkü gündä, bu 95 yaşında. Saa olsun kolhoz, управление, правление колхоза, председатель колхоза. Şükür, ani sali unutmamışlar bizim anayı da. Evet, işledi, daa действительно kolhozda işledi. Bän dä büün işleerim kolhozda. Hepsinä saalık, bereket. Kolhozda çalışan Vadim Fuçacı annattı, nicä çıktı iniţiativa kutlamaa Yekaterina İvanovnayı duuma gününnän. Bizdä aramızda Däl Bılayan Berlinnän, Совет старейшин села Копчак, var baalantı. Bän onnardan sorduydum bir-iki ay geeri olsun spisokları. Kaç ihtär kaldı bizdä küüdä, kaç yaşında onnar, en büük adamnar. Aklıma geldi predsedatellän lafedip, bir işçik yapmaa, baaşış çıkarmaa. Yekaterina İvanovnayı televizorda görsünnär her erdä, Gagauziyada, ani Kıpçakta var bölä çalışkan insannar, angısı kolhozun kurulmasının vakıdından işlemiş. Vadim Fuçacı sayêr, ani pek önemli, ki gençlär üürensinnär ileriki vakıtlar için, saysınnar ihtärları. Çünkü bu zor vakıtlarda sade onnar örnek gibi hepsinä. Nicä insannar evelki vakıtlarda birliktäydilär, bakmayarak, kimdä ne var. Bän isteerim, buna görä öbür dä gençlär başlasın интересоваться olmaa, üürenmää, ihtärlar var mı, ne yapmışlar onnar ilerdän, üürenmää ileriki vakıt için. Nicä insan ileri birliktä çalışmış, nicä vakıdı geçirmiş şenniktä, ne, angı terlän kazandılar hem dä düzdülär. O pek önemli bizä deyni. En büük kuvet, angısı yardım edärdi Yekaterina İvanovnaya bütün onun yaşamasında, o inan Allaha. Bölä insannar, kim bütün yaşamasını kendi terinnän kazandılar aylesinä deyni, kaldırdılar küüyü, olaceklar ii bir örnek hepsinä. Oleg Duloglu, Leonid Tarfonos, GRT haberlär.